เอ้า ตั้งจิตตั้งใจเอาแล้ว มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 8 เป็นวันพระ เฮาทั้งหลายพากันเพียรอยู่จั่งซี้ กระทำหน้าที่ของความเป็นพระ พระภายนอก พระภายใน พระภายนอกทางด้านร่างกายและรูปร่าง เครื่องนุ่งห่ม พระภายในคือทางจิตทางใจ พระภายในคือเป็นพระทางจิตทางใจ ในครั้งพุทธกาลพุ้น พระภายนอก พระภายในก็มี อย่างอนาถบิณฑิกะ เพิ่นก็เป็นพระภายใน พระเจ้าพิมพิสาร เพิ่นก็เป็นพระภายใน นางวิสาขา มหาอุบาสิกา เพิ่นก็เป็นพระภายใน คือร่างกายเพิ่นนั้นยังอยู่ในโลก ยังครองบ้านครองเรือน เป็นเศรษฐีปกครองหมู่บ้าน ปกครองประเทศ แต่ว่าคุณธรรมภายในเพิ่นเป็นพระอริยบุคคล อันนั้นเรียกว่าพระภายในของเพิ่น พอได้ยินได้ฟังได้บรรลุคุณธรรมแล้ว แต่ว่าก็ มีธรรมอันละเอียดทางจิตทางใจ พระอริยบุคคลนั้นเพิ่นสิบ่สร้างเวร เพิ่นบ่สร้างเวรสร้างบาป แต่ว่าเพิ่นสิสร้างบารมีอย่างเดียว ส่วนคนทั้งหลายที่ยังเป็นพระ แต่เป็นพระภายนอก เป็นพระภายนอก บ่เป็นพระภายใน ก็ยังมีการสร้างเวร ผูกเวร เอาเวรใส่กัน พยาบาทอาฆาตกัน ข่มเหงรังแกกัน อันนั้นเฮาทั้งหลายก็บ่ได้ว่า แต่ว่าเฮาเคยเห็นเคยฮู้ ในครั้งพุทธกาล แม้สิเหาะเหินเดินอากาศได้ คือจั่งพระเทวทัต อันนั้นแหละเป็นพระภายนอก บ่แม่นพระภายใน เป็นศาสดาเอกในโลก หลวงพ่อ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอุปัชฌาย์บวชให้ แต่ว่าก็ได้แต่เป็นพระภายนอก บ่เป็นพระภายใน อันนี้ก็ยังสร้างบาปสร้างเวรต่อไป สุดท้ายก็ลงสู่อเวจีมหานรก เครื่องนุ่งห่มร่างกายนี้อาศัยเครื่องนุ่งห่มแห่งพระอรหันต์ เกิดทันบวชนำองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าก็ได้แต่พระภายนอก พระภายในบ่ได้ เฮาทั้งหลายผู้เพียรสร้างเห็นเบิ่ง เหตุเค้าครั้งก่อนพุ้นพุทธกาลเป็นแนวนั้น ผู้ที่มีความเพียรในปัจจุบันนี้ ก็เป็นพระภายในก็มี เป็นพระภายนอก เป็นทั้งพระภายนอก เป็นทั้งพระภายใน เพียรสร้างซอยกันจั่งซี้แล้ว เฮาสิ เอาแต่พระภายนอก เฮาก็บ่ม้มโอฆสงสาร เฮาสิเป็นพระภายนอก เฮาก็บ่พ้นจากโอฆสงสาร เกิดแก่เจ็บตาย ก็ยังสิเวียนว่ายตายเกิดอีก บ่จบบ่เสี้ยงบ่สิ้น บ่มีโอกาสสิ้นสุด ภพชาติเชื้อของความเป็นคน ของความเป็นสัตว์โลกผู้ข้อง มีอันใดก็ฮักข้อง อันนี้คือสัตว์โลกผู้เกิดมา บ่ได้ว่าสัตว์ตัวน้อย สัตว์ตัวใหญ่ สัตว์ตัวสั้นตัวยาว คันมาเกิดขึ้นมาในโลกนี้ จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์มนุษย์ก็ตาม สัตว์ผู้เกิดมาเป็นไปเพื่อความข้อง ความข้องคา อันนี้หน้าที่โดยตรงที่สัตว์โลก เกิดมา มาข้องมาคาเบิด ข้องคาวัตถุภายนอก ข้องคาอารมณ์ภายนอก แม่นเบิด อันนั้นของอยู่ในโลกข้องคา แม้ของอยู่ภายในกะข้องกะคา ทางจิตทางใจ ยึดมั่นถือมั่นผูกมัด ข้องคาสร้างบาปสร้างเวรนำกันไป บ่มีที่สิ้นสุดง่าย คันบ่ออกสั่งสมอบรมคุณงามความดีบารมีแก่กล้าแล้ว สิได้ออกจากวัฏสงสารเป็นพระภายใน เจียงจิตทางใจได้แล้ว จั่งแม่น โอ้ย พ้นแล้วจากบาปจากเวร พ้นแล้วจากสัตว์นรก เปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เห็นเขาสร้างบาปสร้างกรรมสร้างเวร เห็นเขาฆ่าฟันรันแทงเบียดเบียนกัน จิตของท่านผู้ประเสริฐจั่งซั้น เพิ่นก็บ่ได้ไปคิดคือเฮาแล้ว บ่น้อมไปแล้ว มีแต่อยากย่างหนีจาก คือจั่งเห็นกองไฟใหญ่กล้า คือจั่งเห็นหม้อนรก เห็นอยู่ข้างหน้าแท้ๆ เพิ่นก็หลีกหนี เพิ่นบ่ย่างเข้าหา เพิ่นบ่ย่างเข้าใส่ เพิ่นบ่ย่างเข้าใกล้ เพิ่นบ่ไป นั่งใกล้อีกนำ เพิ่นก็ย่างไปหม่องอื่น ไปนั่งอยู่หม่องอื่น อันนั้นจิตใจของท่านผู้ประเสริฐ ผู้เพิ่นฝึกดีแล้ว ผู้เพิ่นจบ ผู้เพิ่นงาม ผู้เพิ่นสะอาดเกลี้ยงหมดจากสัตว์นรกแล้ว เฮาทั้งหลายก็คือกันจั่งซี้แล้ว อยู่นำกัน เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เห็นผู้เพิ่นปฏิบัติธรรม เดิน จงกรม นั่งภาวนา ทำความเพียรจั่งซี้ ได้ฮู้ ได้เห็น ได้เบิ่ง ได้ชม แล้วก็ย่างเข้าหา อย่างสง่าผ่าเผย อย่างองอาจเข้าหา อย่างมีความยิ้มแย้มแจ่มใส คือคิดในใจแล้ว เข้าแล้วก็สิบ่มีเวร บ่มีภัย เข้านั่งใกล้อยู่ใส เข้านั่งใกล้อยู่ซ้นอาศัยแล้ว จิตใจก็สิดีขึ้น เข้าอยู่ใกล้ นั่งใกล้ อยู่ใกล้อาศัยแล้ว จิตใจก็สิดีขึ้น จบงามกว่าเก่า เฮาทั้งหลายคิดจั่งซี้แล้ว จิตใจเฮาตั้งจั่งซี้ ความรู้สึกนึกคิดจั่งซี้ ก็จั่งพากันเข้าสู่ซ้น เข้าสู่อารามซ้นฮ่มศีลฮ่มธรรมนำเพิ่น ได้เดินได้นั่งนำเพิ่นแล้วก็ได้เป็นความ สงบทางกาย สงบทางใจ ค่อยเกิดขึ้นตามลำดับ เฮามีความเข้าใจจั่งซี้แล้ว จั่งได้พากันเพียรสร้างบารมีทั้งหลาย ทั้งปวง ตั้งแต่พุทธองค์นั้นก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดตั้งแต่ทานอย่างเดียว บารมี 30 ทัศของพระองค์นั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ ส่วนว่าเฮาทั้งหลายนั้นสิเอาแนวใดแนวหนึ่งก็ลั่น ก็แล้วแต่วาสนาบารมี แต่ว่าแม้สิเฮ็ดแนวใดแนวหนึ่งจั่งซี้ ตามแต่วาสนาบารมี แต่ก็ปรารถนาพ้นแล้ว ความพ้นทุกข์คือกัน คือจั่งเฮาสิไปกรุงเทพฯ สิไปเมืองหลวง ไปเมืองใหญ่ ไปเมืองเจริญแท้ๆ ผู้สิเดินทางไปหม่องมันเจริญ ไปอยู่กรุงเทพฯ ก็ตามแต่วาสนาบารมี บางคนก็นั่งรถโก้ บางคนก็นั่งรถไถไถทางไป บางคนก็นั่งรถคันน้อยคันใหญ่ บางคนก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์ จักรยาน ย่างไปก็หากมี เป็นพระสงฆ์องค์เจ้า สมณะชีพราหมณ์เฮานี่ก็ไปนำเขาเจ้า ญาติโยมเพิ่นก็ยังไปพุ้น เมืองหลวง อาศัยรถยวดยานไป เฮาก็นั่งไปนำกัน อันนั้นก็ไปสู่จุดหมายปลายทาง คือกรุงเทพฯ คือกัน แต่ว่ารถสิไปนั่นคนละคัน คนละหม่อง คนละบ่อน ทั้งภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ก็นั่งรถไปกรุงเทพฯ คือกัน รถนั่นหั้นคนละคัน บ่แม่นคันเดียวกัน โซนไผโซนมัน นั่งไปกรุงเทพฯ คือกัน แต่ว่ารถก็รถยี่ห้อเดียวกันนี่ละ รถก็รถยี่ห้อเดียวกัน สี่ล้อคือกัน สองล้อคือกัน หลายล้อก็มีคือกัน อันนี้ก็บ่แตกต่างจากเฮาทั้งหลาย ผู้เกิดมาในโลกนี้ก็ให้ทานแน่ รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา ทานศีลภาวนาเป็นหลัก เพีย รเอาอยู่จั่งซี้ล่ะ เพียรเอาอยู่จั่งซี้ เดินทางโดยทาน เดินทางโดยศีล เดินทางโดยสมาธิ เดินทางโดยปัญญา คันเฮาเดินทางอยู่ในสายนี้ เดินทางอยู่จั่งซี้ ก็ไปฮอดจุดหมายปลายทาง คือมรรคผลนิพพานนั่นแหล้ว เขาเจ้าเดินทางจากเหนือจากใต้ จากตะวันออกอีสาน เฮาก็ไปสู่กรุงเทพฯ ก็นั่งรถคือกัน รถก็รถไผรถมัน เฮาก็เบิ่งของภายนอกจั่งซั้น น้อมเข้ามาเบิ่งตนโตเฮานี่แล้ว ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน เพิ่นก็มีการให้ทาน รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนาจั่งซี้คือกัน ของไผของมัน เว้าภาษาบ้านเฮาแล้วว่ายานไผยานมัน ยวดยานพาหนะของไผของมัน ขี่รถไผขี่รถมัน แต่ว่ายานในนี้ ทางนี้ มันเป็นญาณทางจิตทางใจ บ่แม่นยวดยานพาหนะภายนอก เฮาสิไปสู่มรรคผลนิพพานได้ อาศัยญาณ คือความรู้ความฉลาดความสามารถทางจิตทางใจพี้แหล้ว อาศัยฌานแน่ อาศัยญาณแน่ แล้วแต่โอกาสวาสนาไผมันเอา ฉะนั้นยามเช้าๆ เฮาเข้าสู่ความสงบทางจิตทางใจเฮา เข้าสู่ฌานของเฮา เข้าสู่ฌานของเฮา เฮามีหม่องอยู่หม่องเซา เฮามีหม่องอยู่หม่องซ้น บ่มี เฮามีหม่องอยู่หม่องอาศัย เข้าไปนั่งใกล้ๆ ในฌาน เข้าไปนั่งใกล้ๆ ในสมาธิ เข้าไปนั่งใกล้ๆ ในความสงบ ยามมาเข้านั่งใกล้ สิ่งนี้ก็คืบคลานเข้ามาหาเฮา เฮาก็คืบคลานเข้าหา ฉะนั้นหลักการวิธีการสินั่งเข้าใกล้ฌาน เข้าใกล้สู่ความสงบก็กำหนด มีวิธีการ มีหลักการก็คือตั้งสติกำหนด จะนั่งซื่อๆ ถ้าเฮานั่งซื่อๆ บ่กำหนด สติบ่ดี สมาธิมันก็บ่เกิดขึ้น ก็คือเฮาบ่ปลูกสติลงไป ในรูปในนาม ในพองในยุบ เฮาบ่ปลูกสติลงไป พืชพันธุ์ที่สิเกิดขึ้นในไฮ่ในนามีอยู่ แต่เฮาบ่ปลูกสิ่งปลูกของลงไป ไฮ่นามันก็ว่างเปล่า บ่เป็นประโยชน์ บ่ปลูกหยังใส่ก็บ่ได้ประโยชน์จากแผ่นดินนั้น เฮาก็ปลูกสติลงไปในกายในใจของเฮา นี่กำหนด ยามเมื่อเฮากำหนดแล้ว สติเฮาดีๆ คือจั่งมืนตาเบิ่ง สติดีๆ คือจั่งกลางวันที่มีความแจ้ง สติเฮาดีๆ คือจั่งเปิดไฟแจ้งๆ แล้วนั่งเบิ่ง คันเฮาเฮ็ดอยู่จั่งซั้น กำหนดอยู่จั่งซั้น บ่ ดนบ่นานดอก ฌาน หรือสมาธิ หรือความสงบ มันก็สิค่อยเกิดขึ้นจากกายเฮา จากใจเฮานี่ล่ะ คันมันได้เกิดขึ้นแล้ว เฮาบริกรรมไปดีๆ ยามเช้าๆ จั่งซี้ บริกรรมพองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ กำหนดอยู่จั่งซั้น เอาอารมณ์ของเฮา คือพองคือยุบ เอาอารมณ์ของเฮา คือลมเข้าลมออก เบิ่งให้มันคักๆ คันเฮาเบิ่งบ่คัก มื้อนี้ก็หลง มื้อนี้ก็หลง มื้อที่ผ่านมาก็หลง มื้อก่อนๆ นั้นก็ยังหลง ทั้งๆ ที่เฮาอาศัยมันอยู่ซุมื้อ อา ศัยอยู่ทุกขณะ คือลมหายใจเข้าออก ท้องพองท้องยุบก็มีอยู่ตลอด แต่ว่าเฮาหั้นบ่เบิ่ง บ่เห็น บ่ฮู้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย เพิ่นก็เลยใช้อุบาย ให้เฮาได้เห็นความเกิดดับ หรือว่าความบ่ตั้งเที่ยงมั่นของรูปของนามในปัจจุบัน ท้องพองท้องยุบ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สติเฮาเบิ่งอยู่จั่งซั้น รูปนามมันปรากฏชัด จิตใจเฮาก็ค่อยสงบลง บ่เผลอ คันเฮาบ่เผลอ สติเฮาดี สมาธิมันก็ค่อยเกิดขึ้น มันก็บ่ไปไส คันสติเฮาดีเกิดขึ้นแล้ว นั่งสมาธิ โอ้ย ยามเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว สมาธิเฮาดีแล้ว โอ้ย คุณค่าของชีวิตเฮา ความสงบของเฮา บ่แม่นความสงบของผู้อื่น เฮาหาพ้อแล้วนี่ เฮาหาพ้อแล้ว พบแล้ว เห็นแล้ว เข้าใจแล้ว ได้สัมผัสแล้วนี่ สิบ่มีความเบื่อหน่าย บ่มีความ เอือมละอา บ่มีความเบื่อหน่าย บ่มีความเอือมละอา คือจั่งพรหมโลก คือจั่งพระพรหม พรหมนี่สิบ่มีความเบื่อหน่าย เพราะพรหมนั้นมีแต่ความสุขอย่างเดียว เสวยความสุขอย่างเดียว พระพรหม แม้พรหมทางจิตทางใจเฮา ผู้ทำความเพียร เดินจงกรม นั่งภาวนา ได้รับความสุข ได้สมาธิแล้วก็คือกัน กายก็บ่ทุกข์ ใจก็บ่ทุกข์ มีปีติและสุขหล่อเลี้ยงอยู่ตลอด นั่งก็นั่งแบบมีปีติและสุขหล่อเลี้ยงอยู่ตลอด อันนี้หน้าที่เฮาเข้าไปสู่ความสุขของเฮาส่ำนี้ น้อยๆ ยังมีคำบริกรรมอยู่จั่งซี้ ก็ยังได้รับความสุขจั่งซี้อยู่ ส่ำพอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ส่ำพอผู้ปฏิบัติธรรม เพิ่นทำความเพียร เพิ่นเดิน เพิ่นนั่ง เพิ่นได้รับความสุขจั่งซี้ คนผู้มีโอกาสได้เพียรได้สร้างแล้ว เพิ่นรับทราบทางจิตทางใจเพิ่นแล้ว เพิ่นจั่งบ่เบื่อหน่ายในการปฏิบัติธรรมน้อ เพิ่นจั่งบ่เบื่อหน่ายในการเดินการนั่ง เพิ่นจั่งบ่เบื่อหน่ายในการทำความเพียร เพราะความสุขมันเกิดขึ้นเพราะอาศัยความเพียร เพียรอยู่บ่เซาก็ได้ความสุขอยู่บ่เซา ยามเมื่อเพียรอยู่บ่เซาได้ความสุขอยู่บ่เซา ส่วนว่าคนอื่นนอกนั้น บ่แม่นผู้สิให้ความสุขแก่เฮาจั่งซี้ บ่แม่นผู้สิให้ความสงบสบายจิตสบายใจ อิ่มอกอิ่มใจจั่งซี้ เฮาเป็นผู้เพียรเอง เฮาเป็นผู้ทำเอง เฮาเป็นผู้เดินผู้นั่งเอง ให้ความสุขความสงบปีติและสุขเกิดขึ้นย้อนเฮาเองทั้งเบิด เฮากำหนดเอง เฮาเดินเอง เฮานั่งเอง ปีติและสุขก็เกิดขึ้นที่เฮาเองทั้งเบิด โอ้ มันอยู่นำเฮานี่ทั้งเบิดทั้งปวงตั๊ว ยามปีติและสุขมันเกิดขึ้นหล่อเลี้ยงกายใจเฮาอยู่จั่งซี้ เฮากะฮู้คุณฮู้ค่าของการปฏิบัติ ส่วนว่าผู้อื่นนั้นให้เฮาบ่ได้ บาดนี้สิ่งเหล่านี้เพิ่นบ่ให้เฮา และเพิ่นเอาให้เฮาบ่ได้ มีแต่เฮาเท่านั้นผู้เดียว แต่ละคนกะหาพ้อของไผ ของมัน แบ่งกันกะบ่ได้อีก ส่วนข้าวน้ำโภชนาอาหาร ของกินของแซ่บแนวนั้นจั่งซั้นจั่งซี้ เงินทองของข้าวแบ่งกันได้ แต่ว่าแฮ่งใซ้บัดแฮ่งเบิดไป บาดว่ามาเดินจงกรมนั่งภาวนา ก้มความเพียรแต่เช้าๆ จั่งซี้ บัดหั่น ความสงบ ความบริสุทธิ์ทางจิตทางใจ บ่มีแนวท่อ บ่มีแนวคือ บ่มีแนวสม แล้วกะผู้อื่นกะเอาให้เฮา เฮากะเอาให้ผู้อื่นบ่ได้ ยามเมื่อเฮาได้ เฮาเห็น เฮาฮู้ เฮาสัมผัสจั่งซี้ โอ้ย พระศาสนาศีลธรรม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ กะจำเพาะเพิ่นได้มาเพียรมาสร้างอยู่บ่เซาเนาะ ความเข้าใจในธรรมมันสิค่อยปรากฏขึ้น ปรากฏขึ้น แฮ่งเฮ็ด แฮ่งทำ แฮ่งเพียร แฮ่งสร้าง เพิ่นแฮ่งม่วน เพราะบาปและเวรทั้งหลายมันเบิดไปแล้ว เพราะบาปและเวรทั้งหลายมันจางไป แล้ว มีตั้งแต่ปีติและสุขหล่อเลี้ยงอยู่หั่น คำว่าปีติและสุขน่ะ มันสิซุ่มทั้งจิตทั้งใจ คุ้มครองรักษา บ่ให้ไปสร้างบาปสร้างเวร คิดสิไปคิดพยาบาทอาฆาตผู้นั้นผู้นี้ มันกะบ่ไปแล้ว มีตั้งแต่คิดน้อมไปเฮ็ด เดินนั่งไปในอารมณ์ปัจจุบัน ยังจิตยังใจให้ตั้งเที่ยงมั่น บ่ไปสู่อบายภูมิ โอ้ย เฮาได้ไปสู่แล้วสวรรค์พรหมโลก มันสิมีความรู้สึกนึกคิดขึ้นมาจั่งซั้น ย่างกะ โอ้ มีความประณีต เดินกะมีความประณีต กิน กะมีความประณีต บ่ละโมบโลภมาก คือแต่ก่อนแต่กี้ ย่างไปย่างมากะระมัดระวัง เหลียวซ้ายแลขวากะระมัดระวัง สงบเสงี่ยม เจียมตน เจียมโต เจียมกาย เจียมใจ โอ้ย ยามเมื่อได้รับความสุขแล้ว มันละมุนละไมไป เบิด กิริยาอาการย่างยืนนั่งนอนแม่นเบิด บ่ละโมบโลภมาก สุรุ่ยสุร่าย กระฟิกกระเฟียมแนวนั้นจั่งซั้นจั่งซี้ คือแต่ก่อน แต่ก่อนนั้นกะย่างนี่กะสะบัดสะเวียงย่างพุ้นย่างพี้ สายตากะเลอะเลอะพุ้นพี้ โอ้ย คือจั่งสัตว์เดรัจฉานแท้ มีเวรมีภัย สะดุ้งกลัวทุกบาดย่าง ระวังพุ้นพี้ คือจั่งภัยสิมาฮอด คือจั่งเวรสิมาฮอด หวาดผวา บาดว่าเฮานี่มาเพียรมาสร้าง นั่งนำกัน เดินนำกัน เป็นแถวเป็นแนว เป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นตาเบิ่งสง่างามแล้ว ยามเมื่อจิตใจมันอ่อนโยนลงมาจั่งซี้ เห็นพ่อเห็นแม่ เห็นครูบาอาจารย์กะตื้นตันใจ น้ำตาไหล โอ้ย จิตใจนี่จะมันอ่อนโยน บ่แม่นอ่อนแอ แต่มันอ่อนโยนต่อศีลต่อธรรม ยามเมื่อผู้ใดเห็นศีลเห็นธรรม จิตใจมันสิอ่อนโยนลงไป เคยฮ้าย เคยสูน เคยเกลียด เคยโกรธ เคยกู เคยมึง เคยที่สิคิดเอารัดเอาเปรียบคนผู้นั้นจั่งซั้นจั่งซี้ แม้ ผู้ที่เคยเป็นคู่กรรมคู่เวรจั่งซั้นแนวนี้ เคียดให้เขาจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย ยามเมื่อจิตใจมันได้รับความสุขอ่อนโยนลงแล้ว มีหยังกะอยากให้เขาเบิด เหลือโตนเขาเด้ เขาเอาไฟเผาเขาแล้ว เขากะบ่มีความสุข เขาเอาไฟก่อขึ้นแล้ว เขากะนั่งในกองไฟของเขา เขานั่งในกองไฟของเขาแล้ว เขาย่อมหาความสุขความเย็นบ่ได้ ยามเมื่อเขานั่งในกองไฟ ไฟกะไหม้เขาอยู่หั่น ความฮ้อนของเขาไหม้เขาเอง เฮาได้มาเห็นกองแห่งความสุข เฮานั่งในความสุข เฮาก่อขึ้นความสุขกะห่อหุ้มเฮา บ่แม่นเผาเฮา แต่ว่าอุ้มเอาเฮา ยามเมื่อความสุขของเฮาอุ้มคุ้มครองรักษาเฮาแล้ว เฮากะซุ่มกะเย็น เมตตาเขาเด้ บ่ทันตาย บ่ทันได้วอดชีวายในอัตภาพนี้ แต่ว่าตกนรก เป็นสัตว์นรก เป็นสัตว์เดรัจฉานไปแล้ว เฮาก็เคยเป็นคือเขา เขาก็เคยเป็นคือเฮา เฮาเห็นใจจั่งซั้นแล้ว ก็เหลือโตนเจ้าของแน่ เหลือโตนเขานำ เหลือโตนเด้ ได้แต่ เกิดมาเป็นคนแท้ๆ แต่ว่าสร้างเวรสร้างภัย เอาจิตเอาใจไปใส่ไฟ คือใส่ไฟในนรกไหม้เจ้าของอยู่หั้น เฮายามมาจิตใจอ่อนโยนจั่งซี้แหละ เหลือโตนเขา สามารถแผ่เมตตาให้เขาได้ คือเขาสิฆ่าสิตีสิเบียดเบียนเฮา เขาสิว่า ก็เป็นหน้าที่ของเขา เป็นปากเขา เป็นใจเขา บ่แม่นปากเฮา บ่แม่นใจเฮา มันคนละอัน คนละส่วน แม่นส่วนเดียวกัน บ่แม่นเฮา เฮาผู้มีจิตใจอันดี อันสะอาด อันจบ อันงามแล้ว อันนั้นของขี้ฮ้ายแท้ ผู้ใดสิอยากได้ เฮาแต่ก่อนนี้บ่มีปัญญา ก็ไปหาของขี้ฮ้ายนำกัน ได้แต่ของขี้ฮ้ายนำกัน จั่งซั้นก็ ฮ้ายกันไปฮ้ายกันมา คือจั่งบ่มีความรู้ บ่มีปัญญาอิหยังปานนั้น ปรารถนาความสุข มันก็บ่ได้ความสุขแล้ว เอาไฟเผากันแล้ว มันสิมีความสุขหม่องใด อันนี้ในทางจิตทางใจที่ได้รับความสุขความสงบแล้ว มันสิสอนเจ้าของกิริยามารยาท เคยฮ้าย เคยด่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ มันอยากอายเบิด ถิ่มเบิด มันอยากอาย มันสิถิ่มไปเอง มันสิบ่เว้า มันสิบ่ว่า มันสิมีแต่เพียรสร้าง เฮ็ดจั่งใดมันสิจบ มันสิงามขึ้นกว่าเก่า กรรมเก่าที่เคยมี มันสิบ่มีโอกาสมาให้พ้อให้เห็นแล้ว มีแต่กรรมใหม่ที่เกิดขึ้น อุปมาคือจั่งต้นไม้ออกดอกออกผลแล้วงาม หอม ดอกไม้มันออกดอกออกผล เบิ่งดูต้นมันแท้ๆ แต่ก่อนบ่เคยมีดอก บ่เคยมีผล กลิ่นหอมก็บ่เคยมี มีแต่ต้นซื่อๆ แต่ว่าคันมันได้ดอกได้ผลออกมาแล้ว บาดนี้เฮาทั้งหลายได้ไปสะออนมันแล้ว ต้นไม้แท้ๆ โอ้ย กลิ่นหอมเนาะ เพิ่นยังว่า กลิ่นหอมเนาะ ก็ยังว่ายังได้ไปเชยชม ได้ไปสะออนออนซอนนำมันแท้ๆ ดอกไม้นั่น เบิ่งมันเอา บัดกลิ่นแห่งศีลแห่งธรรมของเฮาได้สงบเสงี่ยมแล้ว บาดนี้ โอ้ย แฮ่งเป็นจริงๆ น่าสะออนเจ้าของ โอ้ย สะออนเจ้าของ ความเพียรของเจ้าของ คันได้สงบจั่งซั้นแล้ว โอ้ อันนั้นแล้ว สิหนีจาก จิตใจมันก็สิหนีจากสัตว์นรก จิตใจมันก็สิหนีจากเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน มันหนีจั่งซี้ มันหนีแนวนี้ ใจ มันสิบ่น้อมไปหาสัตว์นรก หาเปรต หาอสุรกาย หาสัตว์เดรัจฉาน แต่มันสิน้อมไปหาสวรรค์ หาพรหมโลกพุ้น หานิพพาน ดับทุกข์ได้ แก้ทุกข์ได้ กำจัดทุกข์ได้ กำจัดทุกข์ กำจัดเวร กำจัดภัย กำจัดสิ่งบ่ดีอยู่ในจิตในใจ กำจัดไปมื้อเล็กมื้อน้อยจั่งซี้แล้ว ซ่อยกันกำจัด เบิ่งแบบเบิ่งพิมพ์ของกันและกัน แม่นั่นแม่นี่ก็เพิ่นสงบเสงี่ยม เพิ่นก็เป็นตาเบิ่งตากราบตาไหว้ เพิ่นสงบเสงี่ยม จิตใจเพิ่นก็คือสิดีเนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้า ผู้เพิ่นเพียรเพิ่นเดินเพิ่นนั่งสง่าผ่าเผย กิริยาอาการเพิ่นก็เป็นตาเบิ่งตาชมเนาะ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเพียรเพิ่นสร้างได้ จั่งแม่นบุญเพิ่นเนาะ เฮาเข้านั่งใกล้ จิตใจเฮาก็สบาย บ่ฮ้อน บ่กระวนกระวายคือเก่า จิตใจเฮาสงบแล้วก็ โอ้ย บุญเฮาได้พ้อบุญ บุญมันเป็นจั่งซี้ บุญมันอยู่ในจิตในใจเฮานี่ อันนี้เฮาผู้มาใหม่ บ่เคยเพียร บ่เคยสร้าง บ่เคยพ้อ บ่เคยพบ บ่เคยเห็น บ่เคยได้สัมผัสความชุ่มความเย็นทางจิตทางใจ ยามบ่ได้พ้อได้เห็นจั่งซี้แล้ว โอ้ย นั่งไปก็ไห้ไป นั่งไปก็ตื้นตันใจ ไป น้ำตาไหลไป คือจั่งมันทุกข์ทรมานกะโลเอาโลด นั่งอยู่ไสก็ไห้ ยืนก็ไห้ นอนก็ไห้ น้ำตาไหลรินริน บ่แม่นความทุกข์พอน้อย แต่ว่าความปีติและสุขทั้งหลาย ความปีติคือความสุขทั้งหลายมันล้นในจิตในใจพู้นแหล้ว ล้นออกมาจากจิตจากใจเป็นน้ำตาไหลหลั่งปีติ ความสุขประเภทนี้น้ำตามันไหลออกมา บ่แม่นบาป บ่แม่นเวร บ่แม่นภัย แต่ว่าความสุขทั้งหลายมันล้นมาจากจิตจากใจ น้ำตามันก็ล้นออกมาให้เฮาได้เห็นได้เบิ่ง โอ้ย ลางเทื่อก็เป็นตาอายเพิ่นผู้เห็น เพิ่นผู้เบิ่ง เพิ่นผู้สังเกตเฮา แต่ว่าเฮาทั้งหลายก็มองเห็นอยู่ว่าบ่แม่นทุกข์ บ่แม่นไห้ บ่แม่นเสียใจ แต่น้ำตามันคือไหล จิตใจมันก็บ่แม่นว่าทุกข์เศร้าโศ กาอาดูรแนวนั้นแนวนั้น จั่งซั้นจั่งซี้ เหตุให้ทุกข์ใจก็บ่มี แต่ว่ากินข้าวแท้ๆ ก็ไห้ไปนำ เพิ่นว่า กินข้าวแท้ๆ ก็ไห้ไปนำ เดินจงกรมก็ไห้ไปนำ นั่งภาวนาอยู่ก็ไห้พร้อม โอ้ อันนี้บ่แม่นไห้ด้วยความทุกข์ใจ เพิ่นว่าน้ำตามันไหลเพราะอาศัยปีติมันเอิบอิ่ม คือจั่งน้ำในโอ่งในไหมันเต็มแล้ว มันก็ล้นออกมาภายนอกให้เฮาเบิ่งว่า โอ้ น้ำมันเต็มโอ่งแล้วน้อ น้ำมันเต็มไห น้ำมันเต็มหม้อ น้ำมันเต็มขวด น้ำมันเต็มแก้ว น้ำมันเต็มโอ่ง คันมันเต็มแล้วมันก็ล้นออกมาให้เฮาเห็นเฮาเบิ่งคือกัน แต่ว่าคันมันบ่ทันได้เต็มติ แม่นสิตักใส่ปานใด คันน้ำมันบ่ทันเต็ม สิให้มันล้นไหลออกมาทางนอกให้คนทั้งหลายได้เบิ่งได้ชม มันก็บ่มีได๋ อันนั้นคือน้ำมันบ่เต็มโอ่งเต็มไห เต็มหม้อ เต็มขวด เต็มแก้ว น้ำจิตน้ำใจคือบุญทั้งหลายนี่ก็คือกัน คันมันบ่ทันเต็ม บ่ทันสมบูรณ์ มันก็บ่เกิดขึ้นแล้ว สิให้มันอิ่มมันเต็ม มันก็บ่อิ่มบ่เต็ม สิให้มันอ่อนโยน มันก็บ่อ่อนบ่โยน โบราณเพิ่นกล่าวไว้ตัวหนึ่งว่า คันแม่นหม้อและไห คันมันบ่มีน้ำในหม้อในไห มันหากเสียงดังโป่งโป่งเป่งเป่ง เฮาไปเคาะมันหากดัง แต่ว่าหม้อและไหทั้งหลายทั้งปวง คันมันมีน้ำเต็มหม้อเต็มไหเต็มโอ่ง ไปเคาะมันบ่ดังได๋ ผู้ที่มีจิตมีใจอันดีอันงามอันสงบดีแล้วก็ โอ้ย อิ่มเต็มอยู่หั่น เว้าหยังก็เว้าค่อยๆ เว้าหยังก็เว้าแต่ความจริงความสัตย์ เฮ็ดหยังทำหยังก็เป็นไปเพื่อความสงบ คือมันอิ่มมันเต็มนั่นเอง แต่ว่าผู้ที่บกพร่องบัด ผู้ที่บกพร่องบ่อิ่มบ่เต็มบัด เฮ็ดหยังก็โป่งโป่งเป่งเป่ง จงลงเต็งเด้ง ย่างย่าง นอนนอน เดินเดินก็ โอ้ย เตะหม้อเตะไหเตะไม้พานไปเรื่อย คือจั่ง โอ้ จักสิว่าจั่งใด อันนั้นคือมันบ่อิ่มบ่เต็ม คันบ่อิ่มบ่เต็มก็คือ แบกกะต่า แบกสิ่งแบกของ หาบกะบุงกะต่า บ่มีของอยู่ในกะบุงกะต่า ความนิ่มความนวลมันก็บ่เกิดขึ้น เอาอุปมาของปานนั้นแล้ว เพื่อให้จิตใจเฮานี่ เห็นตามความเป็นจริง แต่ว่าอุปมาอุปไมยจั่งใดก็สู้จิตสู้ใจผู้เพิ่นสงบบ่ได้ ผู้เพิ่นมีความสุขแล้ว ประณีตกว่านั้น ความลึกซึ้งทางจิตทางใจเพิ่นคักกว่านั้น อันนี้ความสงบทางนอก มองเห็นกันอยู่ ผู้เพิ่นมีความสุข เฮาก็สังเกตเอา แต่ว่าความทุกข์ทั้งหลาย ผู้เพิ่นมีบาปมีเวรนี่ โอ้ย เห็นได้ง่ายเด้ เว้าก็เว้าไปในทางเข้าดงเข้าป่า ย่างก็ย่างไป บ่สำรวม โป่งโป่งเป่งเป่ง พู้นพี้เขาฆ่ากัน เบียดเบียนฆ่ากัน เบียดเบียนกัน ฆ่าฟันรันแทงเกา โอ้ย สัตว์เดรัจฉานคือจะมาโหดแท้ เขาคือเฮ็ดได้ ทำได้ คือเขาว่าได้ ฮ้ายกันได้ เขาคือเคียดให้กันได้ สูนให้กันได้ คันไม่เคียดยามใด สูนแนวใด โอ้ย อันนั้นภาษาธรรมภาคปฏิบัติเรียกว่าเบิดบุญ เรียกว่าเต็มด้วยบาป เพิ่นว่า เบิดบุญแต่ว่าเต็มด้วยบาป คำนี้พอเว้าขึ้นมาปั๊บ มันเต็มหัวใจเลย โอ้ย บ่ต้องกล่าวหยังหลายว่า เบิดบุญเต็มด้วยบาป เขาจั่งฮ้ายกันได้ เขาจั่งด่ากันได้ เขาจั่งประหัตประหารกันได้ เพราะเขาเบิดบุญ เบิดบุญในที่นี้ก็บุญในจิตในใจ คือความเอิบอิ่ม ความเมตตา ความสงสาร ความฮัก ความแพง ความซื่อตรงต่อศีลต่อธรรมของเขานั้นเบิดไป มีตั้งแต่บาป ความโหดร้าย จิตใจอันบ่มีปีติ บ่มีความสุขหล่อเลี้ยง มีตั้งแต่บาปบีบคั้น อันนั้นเรียกว่าเบิดบุญ บุญคือความอิ่มความเต็ม เขาบ่มีความอิ่ม เขาบ่มีความเต็ม อันนั้นคือเขาเบิดบุญ บ่แม่นเบิดบุญ คือคนตายจากโลกนี้ อันนั้นบ่แม่นเบิดบุญ เรียกว่าเบิดชีวิตในความเป็นมนุษย์ ชีวิตเขาเบิด ชีวิตเขาแตกสลาย แต่ว่าคำว่าเบิดบุญในที่นี้ก็คือ ความอิ่ม ความเต็ม ความสุขทางจิตทางใจเขาเบิด คันความอิ่ม ความเต็ม ความสมบูรณ์ ความอ่อนโยนเมตตาทางจิตทางใจเขาเบิด อันนั้นเขาเบิดบุญ แต่ว่าเขาเต็มไปด้วยบาป เฮาทั้งหลายเห็นจั่งซี้แล้วเนี่ย โอ้ มีจิตมีใจอันอ่อนโยน น้อยๆ หนุ่มๆ เฒ่าๆ แก่ๆ ก็ตาม บ่ได้ว่าผู้ใดทั้งสิ้น ยามมาเบิดบุญมีแต่บาปแล้วก็เป็นแนวนั้น แต่ว่าคันตรงกันข้าม น้อยๆ หนุ่มๆ เฒ่าแก่นำกันอยู่จั่งซี้แล้ว ยามมาเห็น บุญแล้วมีตั้งแต่บุญนำกัน บ่มีบาปมาแก้ มีแต่บุญมาห่อหุ้มกายใจของผู้น้อย ผู้หนุ่ม ผู้เฒ่า ผู้แก่ แม่นเบิด อยู่นำกันอย่างสุขสงบร่มเย็น คือจั่งพรหมอยู่นำกันหลายๆ คือจั่งเทพเทวา คือจั่งพระพรหมผู้ เพิ่นอยู่นำกันหลายๆ เพิ่นกล่าวไว้ว่า ใบไม้ใบหนึ่งแท้ๆ เทวดาอยู่นำกันบ่สามารถพรรณนาจบเสี้ยงสิ้นได้ว่ามากน้อยส่ำใด ต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นวิมานของเทพ ต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นวิมานของพรหม คันเพิ่นอุปมาจั่งซั้น บ่สามารถพรรณนาให้จบเสี้ยงสิ้นได้ว่าเพิ่นอยู่นำกันมากน้อยส่ำใด อันนั้นเพิ่นอยู่นำกันด้วยความสุข บ่มีเวรบ่มีภัย อยู่ไผอยู่มัน เสวยความสุขของไผของมัน คือจั่งกันกับเฮาทั้งหลายผู้อยู่นำกันจั่งซี้แล้ว อยู่นำกันหลายๆ นั่งเดินจงกรม ความเพียรของไผของมัน ก็สุขของไผของมัน อยู่นำกันแบบมิตรแบบสหาย แบบพี่แบบน้อง แบบพ่อแบบแม่ แบบพระพรหมทั้งหลายผู้อยู่นำกันนั่นล่ะ บ่ได้มีผู้หญิง บ่ได้มีผู้ชาย บ่ได้มีผู้หญิง บ่ได้มีผู้ชาย บ่ได้มีผู้เฒ่า บ่ได้มีผู้แก่ พรหมทั้งหลายเป็นผู้มีความสุขคือกันทั้งเบิด สิประณีตลึกซึ้งแตกต่างกันส่ำนั้น แต่ว่ารูปร่างของพรหมนั้นก็ เสมอภาคกันเบิด เฮาภาษาใจคือความสุข คันแม่นพ่อแม่นแม่ แม่นพี่แม่นน้อง พระสงฆ์องค์เจ้าทำความเพียรแล้ว ความสุขนั้นคือกัน เพิ่นว่า ความสุขความสงบนั้นคือกัน แตกต่างกันแต่น้อยแต่หยาบและประณีตเท่านั้น คันมาอยู่นำกันด้วยความสุขจั่งซี้ หยาบ ประณีตยิ่งหย่อนกว่ากันส่ำนี้ ก็มีความสุขไปในทางเดียวกัน ก็อยู่ของไผของมัน เสวยวิมานของไผของมัน เสวยความสุขของไผของมัน พระพรหมเพิ่นเป็นจั่งซี้ตั๊ว แต่ว่าคันจิตคันใจเฮาบ่ได้รับความสุขจั่งซี้ บ่ได้รับความสงบจั่งซี้ ก็ยังมีผู้หญิงผู้ชาย เพิ่นว่า ยังมีแยกเพศ แยกหญิง แยกชายอยู่ แต่ว่าคันเข้าสู่ความสงบแล้ว โอ้ย บ่ได้ว่าหญิง บ่ได้ว่าชาย ได้ความสุขอันเดียวกัน เอิบอิ่มทั้งจิตทั้งใจคือกัน ราคะ โทสะ โมหะ ถูกสมาธิครอบงำไว้ บ่มีโอกาสโผล่ขึ้นมาแล้ว อาศัยฌานเป็นเครื่องอยู่ อาศัยสมาธิเป็นเครื่องอยู่ ปราบกิเลสทั้งหลาย ข่มกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นไว้ โอ้ เป็นจั่งซี้ตั๊ว ยามเมื่อเพิ่นได้เพียรสร้างอยู่ฮู้จั่งซี้แล้ว ก็สั่งสมให้มันกล้า ให้มันแก่ขึ้นกว่าเก่า สั่งสมให้มันช่ำชองขึ้นกว่าเก่า สั่งสมให้มันคล่องแคล่วว่องไวขึ้นกว่าเก่า อาศัยวิมานของเจ้าของอยู่ซุมื้อเช้าสายบ่ายค่ำกลางคืน แฮ่งเข้าไปอยู่ความสุขของเจ้าของ วิมานของเจ้าของ ส่ำสวรรค์ ส่ำเข้าไปสู่สวรรค์ทั้งดิบ ส่ำเข้าไปสู่สวรรค์ทั้งชีวิตของเฮายังบ่ทันได้ตายนี้ เฮาไปสู่สวรรค์ซุมื้อ เฮาไปสู่พรหมโลกซุมื้อ ดีกว่าไปสู่นรกซุมื้อ ดีกว่าไปสู่เปรตซุมื้อ ดีกว่าไปสู่สัตว์เดรัจฉานซุมื้อ อันนี้เปรียบเทียบกันเห็นจั่งซี้ ย้อนภาคปฏิบัติเฮาเข้าไปหาความสุขพ้อแล้ว มันสิเป็นแนวนี้ เข้าไปเห็น เข้าไปฮู้ เข้าไปสัมผัสแล้ว มันสิเป็นแนวนี้ ฉะนั้นผู้สิเข้าไปเดินจงกรม นั่งภาวนา อยู่ดงอยู่ป่า อยู่หม่องใดก็ตาม อันนั้นเพิ่นเข้าไปสู่สวรรค์พรหมโลก เข้าไปสู่พรหมของเพิ่น เข้าไปสู่ฌาน เข้าไปสู่ความสงบของเพิ่น แต่หากตรงกันข้าม คันมองเบิ่งในแง่หนึ่ง คนบางคนที่เข้าไปสู่สัตว์นรก ไปสู่เปรต ไปสู่อสุรกาย ไปสู่สัตว์เดรัจฉาน ร่างกายเป็นมนุษย์คือกัน แต่ว่าเขาเหล่านั้นก็ไปเป็นสัตว์นรก แฮ่งไปเป็นสัตว์นรกบ่อย แฮ่งเป็นทุกข์บ่อย ไปเป็นเปรตบ่อย ก็แฮ่งเป็นทุกข์บ่อย ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานบ่อย ก็แฮ่งเป็นทุกข์บ่อย อันนี้มันสิเห็นตามความเป็นจริงจั่งซี้ แยกกันออกโดยบ่ต้องมีผู้บอก เพราะจิตมันได้ไปครอบงำตัวใด อันใดครอบงำไว้ มันก็สิไปแนวนั้น แยกเอง หมู่ของเปรตก็ไปหาเปรต หมู่ของสัตว์นรกก็ไปหาสัตว์นรก หมู่ของสัตว์เดรัจฉานก็ไปหาสัตว์เดรัจฉานคือกัน แต่ว่าหมู่ของเทวดาก็ไปหาเพิ่น ผู้ใดเป็นเทวดา จิตใจอันดีอันงาม มีปีติสุขอยู่หั่น หมู่ของพรหมก็ไปหาพรหม คุยกันแล้วอ่อมแอม อ่อมแอม เว้าก็เว้าแต่ในทางสิให้จิตใจนั้นไปในทางเดียวกัน สุขสงบร่มเย็นนำกัน ฉะนั้นหมู่สงฆ์สมณะชีพราหมณ์ในสถานที่แห่งนี้ เฮาเห็นกันจั่งซี้ เดินนั่งนำกัน เห็นเพิ่นเฮ็ด เห็นเพิ่นทำแล้ว จิตใจเฮาก็น้อมเข้าหาเพิ่น แม่นแล้ว เฮาย่างไปถูกทางแล้ว เห็นเหตุจั่งซี้แล้ว เฮาก็บ่ได้ขี้คร้าน บ่ได้ ท้อ บ่ได้ท้อ บ่ได้ถอด บ่ได้ถอยแล้ว ในความเพียร เห็นเพิ่นเฮ็ด เห็นเพิ่นทำ แม้สิเวลาบ่หลาย 9 คืน 10 มื้อ ได้เพียรมาจั่งซี้ก็ โอ้ย ฮู้จักทางจั่งซี้แล้ว ก็พากันเฝ้ากันย่างจ่องแจ้งจ่องแจ้งเข้าสู่ลานธรรมตั้งแต่เช้า ทำความเพียรตั้งแต่เช้าจนค่ำ ยามบ่ได้ทำความเพียรตั้งแต่เช้าจนค่ำ กลางคืนพักผ่อนได้ชั่วคราวก็มาทำความเพียรอีก ชีวิตจิตใจมีคุณมีค่า เห็นค่าของชีวิตจิตใจจั่งซี้แล้วก็บ่ขี้คร้านแล้ว หาความสุขใส่เจ้าของ ไปสู่สวรรค์พรหม ไปสู่พระนิพพานให้เจ้าของ อันนี้ฮักแพงเจ้าของจั่งซี้ จั่งยกตนยกโต ยกกายยกใจของเจ้าของเข้าไป สู่ศีลสู่ธรรมอันดีอันงาม เป็นนักปราชญ์บัณฑิต สืบศีลสืบธรรมเข้าสู่กายสู่ใจ ใส่จิตใส่ใจของเจ้าของ ใส่พ่อใส่แม่ ใส่พี่ใส่น้อง โอ้ย จั่งแม่นคุณค่าของพระศาสนามีมากมายก่ายกองจั่งซี้เนาะ ก็สิมีตั้งแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปหน้า คือจั่งอาบน้ำเกลี้ยงแล้วสะอาดงามพอควร คนทั้งหลายคือกัน อาบน้ำเกลี้ยงแล้วบ่แล้ว คันสิให้ไปลงสู่ส้วมสู่หม่องสกปรกคือเก่าก็บ่อยากไป จิตใจมันได้รับความสุขความสงบแล้ว ก็คือจั่ง บุคคลผู้ขึ้นจากสิ่งสกปรก จากตม จากโคลน จากมูตร จากคูถแล้วก็บ่อยากกลับลงไปอีก ส่วนผู้ติดอยู่ในตม ในโคลน ในมูตร ในคูถทั้งหลายก็คือ อาศัยราคะ โทสะ และโมหะนั่นเป็นมูตร เป็นคูถของสกปรกอยู่ อันขึ้นมาบ่ได้ อันนั้นก็คือเฮาตั้งแต่คราวครั้งก่อนกี้แล้ว คิดย้อนเบิ่งจั่งซี้แล้วเป็นตาละอาย เป็นตาน่าเสียดายชีวิตที่ไปหลงเล่นอยู่ในมูตรในคูถเด้ จิตใจมันสิสอนเจ้าของขึ้นมาจั่งซี้ จิตใจมันได้รับความสะอาดสะอ้านแล้วมันสิสอนเจ้าของจั่งซี้ ซุมื้อซุมื้อ เว้าภาษาบ้านเฮาแล้วมันฮู้จักทางย่าง มันฮู้จักทางไป ทางเป็นไปเพื่อสวรรค์พรหมโลกนิพพาน มันบ่ได้บอกยากแล้ว บาดนี้ บ่ได้มีผู้เอิ้น บ่ได้มีผู้กู่ บ่ได้มีผู้บอก บ่ได้มีผู้เว้า บ่ได้มีผู้ว่ายาก ว่าแต่เห็นฮู้เหตุเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำอยู่พุ้นอยู่พี้ ใจมันน้อมไปแล้ว อยากไปเฮ็ดอยากไปทำนำเพิ่นเป็นหมู่ หมู่เพิ่นได้ หมู่เพิ่นเห็น หมู่เพิ่นฮู้ หมู่เพิ่นเข้าใจ หมู่เพิ่นมีความสุขคักกะด้อ เฮาสิอยู่ดี ส่ำ เฮาสิหลีอยู่จั่งซี้ก็บ่แม่นแล้วบาดนี้ ว่าแต่มีหม่องมีบ่อนเพียรสร้าง เดินจงกรมนั่งภาวนา มันสิน้อมไปโลดจักหาหมู่มีพลังซอย คือจั่งไต้เทียนหลายเล่ม ความฮุ่งก็หากมีหลายขึ้นกว่าเก่า เฮาก็ส่ำเทียนเล่มเดียว อยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่ซานส่ำเทียนเล่มเดียว ไต้อยู่ม่อง ม่องอยู่หั่น ฮุ่งก็ฮุ่งส่ำนั้น แต่ว่าคันเข้าหาหมู่หาเพื่อนหามิตร หาพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว มันส่ำเทียนหลายเล่ม ไฟในดวงมันก็ฮุ่งกว่าเก่า จิตใจของเฮาก็แฮ่งแจ่มชื่นเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้น พอเห็นหมู่เห็นเพื่อน เห็นสิ่งที่เป็นมงคล ตนตัวเฮาก็เข้าในกลุ่มของผู้มีศีลมีธรรมอันดีงามแล้วก็ โอ้ย มื้อนี้มื้อหน้า มื้อที่ผ่านมาก็มีแต่ความเอิบอิ่ม มื้อนี้มื้อหน้า มื้อที่ผ่านมาก็มีแต่ความสุขจั่งซี้ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเฮาสู่คน ได้หลักการจั่งซี้แล้ว คุ้มครองรักษากันเป็นแบบอย่างของกันและกัน ฉะนั้นอย่าขี้คร้านกำหนดเด้อข้าน้อยเด้อ ตั้งสติกำหนด มีหลักการ มีวิธีการ ที่สิเข้าไปสู่ความสุขความสงบก็คือกำหนด ตั้งสติกำหนดคือว่ามานั่นล่ะ คันเฮามีสติกำหนดแล้วก็ อันนั้นมันสิไปฮอดเองมันดอก ไปฮอดหม่องฮอดบ่อนเองมันดอก ฉะนั้นอย่าขี้คร้านกำหนด อย่าขี้คร้านกำหนด อย่าสินั่งอยู่ซื่อๆ คันเฮาขี้คร้านกำหนด นั่งอยู่ซื่อๆ มันบ่ไป บ่เกิด บ่มีเด้ แผ่นดินก็แผ่นดินว่างเปล่า ข้าวสิปลูกลงใส่แผ่นดิน มีอยู่หั้นบ่ปลูกจักเทื่อ อยากได้ข้าวมากิน คันแม่นบ่ปลูกลงแล้ว มันก็บ่เกิดขึ้น แผ่นดินก็ว่างเปล่า ตนตัวเฮานี่ก็คือกันเด้ สมาธิ สมาบัติ มรรคผลนิพพานมี แต่ว่าเฮาบ่ปลูกลงใส่กายใส่ใจ สติเฮาบ่ดี มันก็บ่เกิด ฉะนั้นตั้งสติกำหนดเด้อ